Kicham chi', ayik smunlaj eb' winh, to tz'em eb' winh yesesal, syalan eb' winh ixtik t'a Dios: Mamin, olak' ayonh, porque nii, ach xab'o ixim ixim, nok', te te' masanil. Syalan icha tik, tay eb' winh kumanbis nii, sya'ilej eb' winh, xajan te te' tik yuj eb' winh, manh komonok xatetik. Y porque ta te te' tik a te' smolan nhab', a te te' tik tak' a te' tz'ak'an syaxil lu'um, tzam kil ta te te', ay nukmankilimchi, syak' em eb' winh sat lum chi', tanh eb' winh, yoch awal. Y axo nok' kolomtak tik, manh ama kot nok' pech t'a eb' winh, manh ama kot nok' kulcham eb' winh, porque to a yajta nok' ku'uj. Ya nok' nok' tik, malaj smunlaj nok' mucho, palta to ket'ok sb'a nok'. Pero ja to kab' yit nok', ja to pero xajanab'il nok'. Ya xo te te' tik jun, a eb' winh kaxlanh winak tik eb' winh tz'ak'an elta chi' motosierra. Ko te milan chan te te' tik, a t'a peka', ay wal te te' tik te niwak, junok te te', machekil jantak, jun 20, jun 15, jun 10 docena chemte' tz'el t'a te', porque niwak te', sat anh te', chem ix ch'ejk'ual te', axo ik' ri'an b'ati, pukax yas kil mis jax, nil nak te', taj sat lum yib'anh k'inal tik. Pero axo tik nek jun, manhxalaj te' chi' yuj chonhab' más o menos, manhxalaj te' yo, slajwi monte chi', ya no hay nada, porque manhxalaj b'aj skot semilla chi'. Y axo sko k'anan te', sgana eb' komam kicham chi' to sko k'anb'at te', te mero stojolal chi', chemte' alma, to tejail, mato axo te' sk'ab' to sko k'atzitzej te', te' xi'il to sko ab'onoej te', a tik yopisyo eb' komam kicham chi', sk'ulan eb' winh, permiso sk'an eb' winh, tz'em junok te te' xi, xal t'a peka', to mero wal. Ay lolonel chi', b'ajtil kotnak a a', b'ajtil ay junok sjaj a' tik, to tz'em tz'awchaj te te'. A t'a pekataj chi' max yab'laj te' winh, porque tonhej skan, skan jun xin, yes fuerza yaj te te' chi' sjaj a' chi', sino que ta te' et, sino que. A' tik ay spixan a', spixan a' tik. Te te' tik ay spixan te'.